Ингир ашхы болсун, багъалы эгечле, багъалы къарнашла. Бюгече бериуюбюзню аты Къабарты деген атны ёзек тамырыды. Ёзек тамыр деб этимология айтабыз. То есть Къабарты деген атны этимологиясы. Кёб заманладан бери энди тарихчиле, исследователле кюрешелле, ол атны ёзек тамырын излеб. Алай а джукъ табалмайла. Ну, табалмайла десем да, табадыла, но былай бир кюлкюлюк, бир хыликкелик бир затла. Ол затланы айтыб, сизни заманыгъызны алгъан да харамды. Аланы джукъ табалмагъанларыны себеби олду. Былайда деу Къарачайны историясын, тарихин, аны тилин, аны культурный наследиесин барын да джабаргъа кюрешелле да, джокъгъа санаб аны. Ол кеслерини ол ууакъ-тюек химичиклары бла, хыйла-мыйла выводчукълары бла, аланы уллу затны ачыкъларгъа излейле. Ол а болмайды. Сен деу Къарачайны историясын, тарихин келтириб, тюлкю-мюлкю теричиклени ары-бери атыб, аны джабаргъа кюрешгенлигинге, ол джабыллыкъ тюлдю. Къарачай къалыб къаллыкъды алайда. Нек десенг, джерни иеси да, хар затны атын да атагъан да бизни тилден болгъанды да, аланы аллай кючлю ийислери чыгъыб турады алкъын. Бизни ата-бабабызны ийислери алайдан. Аны не тюрлю зат бла да кетераллыкъ тюлсе. Суслов айтхан эди да заманында, аны билмегенлеге айтмагъанды. Бюгюн къарачайланы тауларындан кетердик, энди къарачайланы духларын кетерирге керекбиз ол тауладан деб. Къарачайны духу кетерик тюлдю. Нек десегиз, Къарачайны духу ол сама история. История кеси, тарих кеси ол Къарачайны духуду. Заманны духу десенг, ол Къарачайны духуду былайда, ма бу тийреледе. Ол себебден тарих турса, заман да тура эсе, Къарачайны духу да туруб турлукъду. Сюйген сюйдю, сюймеген сюймеди да къалды. Бусагъатда интернетде, затда, китаблада, любой джерде айтылса Бештауну юсюнден, тюркское название, турецкое название дейди. Турецкий. Так? Ол а неден къуралады дейди? Беш — пять, тау — гора. Ма бусагъатда интернетде окъугъанма да, неме, Пятигорскийни юсюнден бир статья окъугъанма да. Барды аллайла. Да сора, сау къаллыкъла, сиз быллай бир лингвистле болуб, окъуучула, ангылагъан эсегиз былай, къайсы тюрк тилдеди беш деген пять, значение пять, а тау деген гора? Айтчыгъыз, бир кёрейим. Бир тюрк миллетни тилинде да джокъду аллай сёз. Тау деб джангыз да къарачай-малкъар тилде айтылады, гора дегеннге тау деб, андан башха тюрк миллетде башха тюрлюдю. Сёз ючюн, тюрк тилде даг дейле. Азербайджанча дагъ дейле. Башкирча тав дейле. Казахстанча тав дейле. Тав. Ёзбекча тагъ дейле. Татарча тав дейле. Тюркменча дагъ дейле. Вот тюрк миллетлени диалектлери барды да. Джангыз къарачай-малкъар тилдеди гора тау деб айтылгъан. А нек джашырыргъа кюрешесиз Къарачайны? Нек кюрешесиз джашырыргъа? Ну, Къарачай чугъай просто наука шу деб. Науканы нек сатасыз? Бетигизни нек сатасыз? Не табасыз былай бу Къарачайны болмагъанча этиб, хар затны тюркский деб? Ол тюркский болмагъанда, кавказский деб. Бу Къарачайны болгъан затны бир кавказский болады, бир тюркский болады. Только бизни атыбызны сагъынмазгъа. Вот живой пример теперь. Тау деген джангыз бизни тилдеди, неме, гора деген. Бу сёзлени мен эртде бир кере университетде хапар айтхан эдим да, къарачай кафедрада, анда бир ногъай джёнгер айтды, да ногъай тилде да таугъа тау дейле деген. Ну, хорошо. А бешге уа не айталла дейме? Бес дейле. Да сора уа? Ногъай тилде болса, ол Бестау болургъа керек эди. А Бештау деп, беш — пять, тау — гора, только къарачай-малкъар тилдеди. Бютеу дунияны башында андан сора бир тилде магъанасы болмайды. Пара, юй алыргъа, къуру бизникиле былай, просто историяны сатмазгъа керекди, тарихни сатмазгъа керекди. Бештау деген заманда карачаево-балкарское название деп айтыргъа заман болгъанды энди ол бетсиз учёныйлеге. Бештау деген беш тау. Аланы, Бештау деген тау тёппелерини атлары къалайды энди? Энди орусчадан айтайым. Большой тау, 1401 метр. Малый тау. Да, сау къаллыкъла, энди тау дегенни къарачайча айтасыз да, тау деп. Сора къарачайда большой деген сёз болмаймы къалгъан? А сора керти атын нек атамайсыз быланы? Не да этип былай бузуп турургъа не керекди бу Къарачайны историясын, тарихин? Бештау тёппелени атлары ма былайды, къарындашларым. Уллу тау, Гитче тау, Эгизле, Эчки къаяла, Чырпа. Ма алайды тауланы башларыны атлары. Тёппелени. Алай энди биз Бештау дегенликге, Бештау деп ол беш тёппе болгъан джерчикни территориясына, тийресине, территория дегенде, тийре дегенден бизден келеди, айтсам да, джукъ боллукъ тюлдю. Ну, тийреде, ол беш тауну тийресине айтылгъанды Бештау деп. Но, тюзю бла къарар болсакъ, ол Бештау районда 17 тау барды. Беш джокъду. А ол 17 тау болгъан районну барыны да бирден аты Къапы дегенле къарачайча. Къапы. Сёз ючюн, эски немелерибизде, айтыуларыбызда Къапы тюзле деп барды. Ала ол Бештауну тёгерегинде болгъан тюзлеге айтылгъанды. Къапы къоюндакъ дегенле. Бештаудан Нарсанагъа дери джерлени атларына Къапы арты дегендиле. Къапы арты. За Пятигорский деген. Вот, ма ол сёзчюк къыйышдырылып, Къабарты болуп турады. Энди Къабарты дегенни ёзек тамыры къайдан чыкъгъанын билдикми? Къапы арты деген Къабарты болуп турады. Битеу Бештаудан Бахсаннга дери джерни аты ол Къабарты болгъанды. Бештаудан Элбрусха дери да алайлары да Къабарты болгъанла. Бир-бир китапла, немеледе, даже бюгюннге дери кёп адам да биле болмаз аны, Элбрусха да Къабарты тау дейле. Нек? Потому что ала бары, ол джерни аты Къабарты болгъанды. Ол заманда бу сагъатдагъы къабартыла туугъан да этмеген эдиле, бери келген да этмеген эдиле. Да Бештаудан Бахсаннга дери бу Къабарты болду эсе джерни аты, алайда ким джашагъан? Энди айтырыкъла къабартыла бизбиз деп. Особенно ол араб къралда джашагъан къабартыла, черкесле. Аланы алай зомбировать этгенле, алай зомбировать этгенле, адам просто ийнанмазча, ма аллай бир. Алада тарих дин болуп бошагъанды. Аланы тарихи былай тюлдю дегенлейинге алынып къалалла. Христианла Христосха джукъ айтханлайынга бир алыналла, муслиманла хадислеге, немеге джукъ айтханлайынга бир алыналла. Ала тарихлери ма былай, тели алындыла да къалдыла. Аланы пайгъамбарлары Иззат Джонатока, Шора Ногмов, бу сагъатда джангы немелери да барды, ол тил, немени кюрешгенле. Поддерживать этип, атларын да айтыргъа излемейме, санаргъа да излемейме, кесигиз билесиз. Алай манга дунияны да къоюп, ол мен бир къауум быланы арабча чыгъарама да, была кеслерин бийле, немеле этип, къарачай къулла, андан-мындан келгенле, кочующий племячыкъла, бизни джерибизде джашап, айтмагъан, къуймагъан кирлери джокъду. Биз ариу-ариучукъ кёргюзгенди. Бизге бир-бирге аман айтып, бизге будущий боллукъ тюлдю. Биз ради сомнительный прошлый розовый будущийни ёлтюрмезге керекбиз. Биз джашауубузну джашаргъа керекбиз. Ётюрюк айтханны къоюгъуз. Келигиз, ма былай этейик. Керти ма былайды, кертиси ма былай. Мен ариу-ариучукъ талай бир передача этгенме араб тилде алагъа. Ала айтханнга кёре, энди Бештау, ала Пятигорский дейле. Кеслерини тилинде да айтмайла. Ол Къабартыны столицасы болгъанды дейле. Исторический столицасы. Да, сиз аны Пятигорский дедигиз. Пятигорский ара, немеди, орусчады. А сора Къабартыны столицасыны аты орусча болгъанды. Не айтырыкъсыз анга дейме. Джукъ айтмайла. Ну, энди кёре-кёре барырбыз аланы, бу темадан чыгъыб кетмейик да, Бештаудан Бахсаннга дери кимле джашагъанларыны юсюнден данныйчыкъла келтирейим. Кёб эртдеге кетмейим, ма бу сагъатладан, былай бу орус келгенден бери. 1640-чы джылда Россия къарачайлыланы Бештаудан къыстаб башлагъан эди. Ол Вольский деб орус воевод, ол кеси аузу бла айтыб турады. Документле барды, ма былайда джазылгъан текстле, документле бардыла аланы юсюнден. 1768-чи джылда тыш къралланы ишлерини комитети Россияда алай айтады: «Къарачайлыланы къыстайбыз Пятигорскийден, Къабартыны кючлю этерге», — дейди. А 1774-чю джылда ногъайлыланы, абазаланы бла къабартылыланы бир къауумларын къысталгъан къарачайлыланы орнуна Бештауда орнатдыла. А 1920-чы джылда, революциядан сора, анда къалгъан къарачайлыланы просто тюб этдиле. Ол Красный армиялары орамда джюрюб, просто Бештауда орамда кёрген къарачай кишини джукъ да айтмайын, просто къарачай болгъанын билдиле, расстрелять этдиле да кетдиле. Эки кюннге 200 къарачай джашны ёлтюргенле. Сюд да этмей, джукъ да этмей. Орамда бара тургъанда къарадыла: бу къарачай, къарачаймыса, къарачайма, тах дедиле, урдула да кетдиле. Энди биз аны, ол хоншуларыбыз Кавказский войнаны кеслерине присвоить этиб, семиртиб айтханча деб, биз Россия бла да аман болайыкъ да, бла-бла этген деб, миллетлени бир-бирге этерге деб айтмайбыз. Это официально алай болгъан этгенди. Ол затны юсюнден Омар Алиев сентябрны 18-де 1920-чы джылда Лениннге письмо джазыб джиберген этген. Ол мен айтхан затла анда джазылыб туралла. Омар Алиев Лениннге айтады: «Да сиз бизни адамларыбызны, рабочийлерибизни келиб, орамда Кисловодскийде бла, Нарсан, немеде, Бештауда эки кюннге 200 адамыбызны къыргъан этгенсиз. А мен кесибизни рабочийлеге къаллай бет бла чыгъаргъа керекме?» — деб. Ленин, неме, не, Омар Алиевни письмосунда конкретно джазыб туралла, письмону датасы 18-чи сентябрь 1920-чы джылда. То есть айтхан затларыбызны хурджунубуздан келтирмейбиз, исторический фактла айтабыз, чтобы это не повторялось больше. А Бахсанны юсюнден а Алексеева айтады, къарачайлыла 16-чы ёмюрню ахырында бла 17-чи ёмюрню аллында Къобанда да, Бахсанда да бирден джашайла, дейди. 1917-чи джылгъа дери, то есть революциягъа дери, Бахсанда джашагъанла кеслерине къарачайлыла деб айтылла. А революция болгъандан сора запретили андагъыла кеслерине къарачай дерге. Аны юсюнден, Бахсанны юсюнден энди биле да болурсуз, биле да болмазла, особенно джаш къауум. Алайны аты, къарнашларым, эгечлерим, Гитче Къарачайды. Бахсанны аты Гитче Къарачайды, былай Уллу Къарачайды. Бизни къарт атабыз, энди Аллах джаннетли этсин, Зекерия улу Юсюп, ёлю тёшегинде уасиет этгени атама, атамы къарындашына, мен бир 9-чу классда болдум дейме, эшитип тургъанма. «Мен мында кимни эсе да джеринде ит болуп ёлеме. Сиз итле болуп ёлмегиз, ата джуртугъузгъа къайтыгъыз ары. Биз Гитче Къарачайдан келгенбиз, чылмазчылабыз биз», — деп, мен аттямы уасиятын кеси къулакъларым бла эшитген джашма. Энди атамы къарындашы келалмады, ауушду ол, джашлай ёлюп кетди. Атам да келалмады, а мен а келдим. Мен бери келип, Гитче Къарачайгъа барабыз дегенимде, Ючкекенге элтип баргъанды. Къайда былайда Чылмаз, дейме. Чылмаз анда, Малкъарда, дейди. Не затды Малкъар? Да ол алай Кабардино-Балкарияда, ол Бахсанда, ёргеде, Чылмаз андады. Тырныауузну, не эсе, бир четинде, бир затла, затла. А мени къарт атам Гитче Къарачайдан чыкъгъанбыз дегенди, Гитче Къарачайгъа айтма болур эди. Вот, андан сора энди ангылай башладым, къаллай уллу план салыннганды бизни тарихибизни унутдурургъа. Ючкекенни, Аллах берген аты Ючкекен деп тургъанлайына, Малый Къарачай деп атагъанла Ючкекеннге. А неге атайса Малый Къарачай деп? Относительно чего Малый Карачай? Где Большой Карачай? Бу эски таурухлада, эски джырларыбызда, назмулада, эски айтыулада, сёз ючюн, ма мени къарт атам айтыуу, Гитче Къарачайдан чыкъгъанбыз дегенде, Гитче Къарачай деселе, Бахсанда къарачайлыла джашап тургъанларын эслерине келтирмезча, Ючкекеннге Гитче Къарачай деп атап, Гитче Къарачай дегенни, вот, Гитче Къарачай деп Ючкекеннге кёргюзтелле. Это не Гитче Къарачай, это Ючкекен. Гитче Къарачай это Бахсан болады. Сейири олду. 1774-чю джылда Россия Пятигорскийден, Бештаудан къарачайлыланы къыстап, ногъайлыланы бла, абазаны бла бир къауум къабартылыланы орнатханды алайда. А ол джылда, энтда, 1774-чю джылда Россия Бахсанда къарачайлыланы къыстап, аланы орнуна Къырымдан келген къабартылыла, Малороссияны къабартылыларын, аланы адыг немелени, племяланы Къарачайны орнунда алайда орнатхан этгенди. Ол бир джылда. Билебиз? Бештауда къыстап, башха миллетлени орнатханды Къарачайны къыстап, анда да Къарачайны къыстап, башха миллетлени орнатхандыла. Ол заманны политикасы алайды, энди бизни дауубуз джокъду. Ну, бизни айтханыбызны себеби, унутмайыкъ тарихибизни. Ма болду. Ала бизни джерлерибиз болуп тургъандыла, башхаланы джерлери болмагъандыла. Бу сагъатда Россия Федерацияны джерлерилле, анга да чыртдан да огъайыбыз джокъду. Джашау алайды. Бир кюн былай, бир кюн былайды. Биз анга джукъ айтмайбыз, но историябызны, тарихибизни тюзюн билирге керекбиз. Ол затланы, къарачайлыланы къыстап, къабартылыланы алайда укреплять этгенди. Бештаудан да къыстап, къабартылыланы укреплять этгенди. Бештаудан къарачайлыланы къыстап, къабартылыланы укреплять этгени, ол Министерство иностранных делни комитетини айтханында, биягъында айтдыкъ, барды. А къарачайлыланы къыстап, Бахсанда укреплять этгенлерин Екатерина Вторая кеси айтып турады. Эсинде болсунла къабартылыла, биз болуп, аланы сакъламасакъ, биз поддержка этмесек, эртте окъуна алайда миллетлени къолларына къулгъа тюшерик эдиле, неда тюп боллукъ эдиле. Аланы Бахсанда только орнатхан угъай, бегитген да биз этгенбиз деп айтып турады Екатерина. То есть, анда да, анда да бизни джерлерибизде, а энди бюгюн адыгла чыгъалла да, была бизни джерлерибизде. А биз кесибиз джерни иеси болуп тургъанлайына, исторический факт, признали, что бу сагъатда была былайдыла. Джукъ айтмайбыз. А сора тюнене туугъан миллетле келип, мени джерлерим, была менилле деп, меннге дау этип, мени чужойгъа санай турады. Былай этип историяны ойнай-ойнай кетсенг, ойнай-ойнай кёз чыгъар деп, арты аман бла да бошалыргъа боллукъду. Ол себепден кърал да эс бёлюрге керекди бу затлагъа. Ол кесчиклерин, кёкрекчиклерин уруп, бу сагъатда голословно сёлеше тургъанла, тамбла башха тюрлю сёлеширикдиле. А биз мирно джашаргъа излейбиз. Джерле бизнилле, энди сизнилле. Ну бизге дау этип, сиз былайдан тюл, салай тюл деп, история бла ойнамагъыз. Историяны ол ата-бабаланы къанлары бла джазылгъан затды, священный затладыла. Да энди биягъы мен кёп сёлешдим дейдим, асыры сёлешеме, бир 10 минут сёлешейим деп турайем. Келир бериуюбюзде, Аллах айтса, къарачайла Бештауда просто былай андан-мындан келген племячыкъла, кочующий племячыкъла да, къойчучукъла, мыналы былай чабанчыкъла, ары-бери чабды галасчыкъла этип айланнган миллет болмагъанды. Къарачайла Бештауда деменгили неме деген кърал, организованный власты бла, централизованный власты бла уллу кърал болуп, хар заты да болуп, джашап тургъан миллетди. Ол затла бизни хоншуларыбызны тиллеринде отразить этип туралла. Анга киши да огъай деп айталлыкъ тюлдю. Ол затланы келир бериуде айтырбыз. Аны бла бюгечеге бошайым. Ашхы кечели къалыгъыз. Къууанч бла тюбейик. Мен Будайланы Мухаммадма.